हाय फ्रेंड्स, काइनमास्टर ता उंदि टेम्प्लेट यूज़ कीसि वीडियो बान तयार कियाना वाला टॉपिक। फर्स्ट काइनमास्टर ओपन कियाना। काइनमास्टर ओपन कीसि प्लस सिंबल पासि 9:16 सेलेक्ट कीसि इगे टेम्प्लेट एतना अंदि। इदिरा ई टेम्प्लेट मंता। टेम्प्लेट एचि फर्स्ट ने वासि लेयर ता सोंजि, मीडिया ता सोंजि इगे फोटो बगत गिर उंदि फोटो एतना मीवा। फोटो मीकु पसंद वाता फोटो एता वच्चु। नाकु इद एतंतन। तेन जस्ट क्रॉप, क्रॉप कीसि राइट पासि अदे फोटो सेलेक्ट कीसि तेन इन परवासि ज़ूम कीसि जरासे बच्चोर अवसरम मंता अच्चोर ज़ूम कीसि बूड सोत्ते ब्लेंडिंग जावन। ब्लेंडिंग नगा स्क्रीन अप्लाई कीसि राइट पायना। मल्ला अदे फोटो सेलेक्ट कीसि लास्ट एवनाल ड्रैग कियाना, राइट पायना। मल्ला फर्स्ट ने वासि प्ले कीसि सूड़ना बान वाता, हाइलाइट वाता। नेक्स्ट इक बाता लेयर ता होंजि टेक्स्ट ना सोंजि इगे ब्यूटीफुल इंजि वाटकन। ब्यूटीफुल। ओके कीसि तेन ज़ूम कीसि कलर्स ना सोंजि मीकु पसंद वाता कलर सेलेक्ट किया वच्चु। ग्रीन। मल्ला बूड सोत्तेके आउटलाइन जगान तान एनेबल कियाना। इक जरा कम्मि कियाना। राइट पायना। मल्ला अदे सेलेक्ट कीसि मीकु बच्चोर अवसरम मंदान अच्चोर इन वाटसि तेन लास्ट एवनाल ड्रैग कियाना। राइट पायना। मल्ला फर्स्ट वासि इगे मी पोरोल, अगन लेयर ता होंजि टेक्स्ट ना होंजि इगे मी पोरोल लिख कियाना। मनोहर, ना पोरोल नना लिख कीतन। इगिर कलर ता सोंजि मीकु पसंद वाता कलर सेलेक्ट कीसि राइट पासि बूड वासि आउटलाइन सेलेक्ट कीसि इदे एनेबल कीसि तेनकि जरा कम्मि कियाना। राइट पायना, अदे सेलेक्ट कीसि ज़ूम कीसि मीकु पक्का इरवाले पसंद वाता अगाने इरना। ऐसे तेनकि लास्ट एवनाल ड्रैग कियाना। राइट पायना, मल्ला पहले मोदटगा वासि लेयर ता होंजि, मीडिया ता सोंजि बॉर्डर ला, सिरमुट बॉर्डर वाटना। इद कत्तेरा पक्कता सिंबल तुन पासि, इद व्हाइट, ग्रीन बॉक्स टच कीसि राइट पायना। मल्ला अदे सेलेक्ट कीसि लास्ट एवनाल ड्रैग कियाना। राइट पायना। इच्चोर फ्रेंड्स, इक प्ले कीसि सूड़ना। हाइलाइट वाता। इक बतल इत्तेके पाटा। मावा बतगिर उंदि सॉन्ग सेट कियाना। नन्ना उंदि सॉन्ग सेट कीतन। इंका प्ले कीसि सूड़ना। हाइलाइट वाता। हाइलाइट वाता। इच्चोर फ्रेंड्स, इद वीडियो तुन बताल शेयर सिंबल पासि एक्सपोर्ट पाते गात। इच्चोर फ्रेंड्स, इद वीडियो पसंद आते लाइक कींट, अने शेयर कींट, सब्सक्राइब कींट। पूरा टेम्प्लेट कवि लिंक पूरा डिस्क्रिप्शन ता सींतन, अगटाल डाउनलोड कीसि निमिटगिर यूज़ किया वच्चु। Thank you friends, thank you for watching.